Sor lah, mong án, dáp sa-ỡn Yiang. Pơki sễq sa-ỡn Yiang cớp máh sang máh sũl Yiang, sang máh sễm ai, cứq sễq ruaih tễ dâu chu táq ranáq Yiang, cumo án sĩnh. Ki sễq sa-ỡn Yiang sễq. Cumo án chu táq ranáq Ncháu hái, cumo 1993 chu táq ranáq Ncháu. Ki la cumo 1993. Pơki sễq sa-ỡn Yiang mui su án. Ki bữn takêh náq, dếh con acái, dếh su bi ba, ki pỗn náq la con samiang, pái náq con mansễm. Ki la châu ễn, con samiang ki la pỗn, châu con mansễm ki muoi. Parỗm la, ki bữn bar sa lam châu. Yiang bữn yỗn án bữn tamoong, loŏh táq bữn ranáq Yiang. Machớng ễn bữn tamoong, ki atỡng máh tỗp sa-âm, pơyong máh tỗp sa-âm. Tep muoi táq la chi ta ri ko, bơkit na dống, án pa nyuam, án ta keng, án sễm ai bơkit tangái nâi, ki án chu bi Yiang chơ, ki la con acái án ễn, ki roap la kol ki dŏq táq, yỗn con acái châu án, châu chai châu án, bơkit sễq sa-ỡn Yiang ki la, so la machớng án roap kol, con nâi ki sa dua la táq roap kol táq ranáq Yiang. Chính thức ñu yuaq pai ki ma, Yiang yỗn án dũn, Yiang min toâq ranáq Yiang jang, sễm ai ơi, ki hái dáng, hái tamoong Yiang yỗn táq têq, Yiang yỗn min têq hái. Ki sễq sa-ỡn Yiang, Yiang rưoh hái, ki tơ ma án ki hái jang têq, ki sễq sa-ỡn Yiang, sễq ki toâq cumo 2007, Yiang yỗn án bữn roap pol chua đun sa, la táq plỡ. Toau toâq 2010, ki sễq sa-ỡn Yiang, ki bữn thời gian 2011, ki tiếp tục án tơlu táq pơjua tâng bơngsa, táq tam ranáq Yiang, hết táq ranh lun ễn, bữn thời gian ki, ki pon cumo 2015, ki tiếp tục án roap loah, kâo toau toâq sanua, ki bữn jĭt đon thời gian ki, hết táq ranh lun, táq pơjua, ki táq án, ki án thâu ơ, ki rê, ki bữn no, ki pơjua la, ki toau toâq tangái nâi, 2022, án roap pol, jua ranáq Yiang, jang án a-ĩ. 2018, ki bữn náq nâi pang hau, ki cumo án dat, ki hái sa-ỡn Yiang, sễm ai ha, ayooq Yiang chuai án, ki lut ngư ha pai nỡng tron nỡng án dống tron, 2007 án yỗn tỗp sa-âm, dống rôm mantái ki yỗn chop thang ngin, ka jĭt bơt cumo, ki hên min dống, án sễm ai sa-ỡn Yiang ki, án pai sa sa dống, ha pai da da, roap tamoi chia jon máh sũl Yiang lek ma. Pai tỡ bữn sgar ngai tơman, ki bữn máh chính quyền bữn sgar tê, ki ha pai ta ki tiaq, ki la sa ranáq Yiang ki lui hái ki, ki sễq sa-ỡn Yiang ki, ki bar ai pai, ki Yiang yỗn án bữn la, ai ai, casâi 10, casâi 4 tâng 2022, ki bữn la, patâp tỗp con acái, ki bữn la, jơmat la sũl Yiang, tong su niam, jơm hek la jơm sơ, ki bữn la án la patâp tỗp tễ tai. Ki dống tamái nâi ki án kuang, bo 2021 ki sâng cứq chơ dah án chíq án táq tamái ơiq. Cứq noâng chuai ranáq Yiang, cứq yoc cứq a bữn ntốq rôm tamái. Ki ma tangái nâi lứq Yiang tỡ ơi cứq, Yiang roap sing cớp máh sễm ai jĭt Yiang, cớp roap máh sũl Yiang án nhan. 2021 án pai neq: cứq táq noâng, cứq chuai ranáq Yiang, ki jơmat cứq bữn đon ntốq rôm, Yiang dah ntốq rôm la. Ntốq rôm bữn na pai chật hẹp, ntốq rôm la pat ha. Ki ma tangái nâi lứq Yiang ta ơi, Yiang roap chơ. Moâm chơ ma kol ki án táq. Ki tangái nâi ki sa-ỡn Yiang, ki bữn ntốq rôm nâi án chiau yỗn tỗp sa-âm rôm, tŏ bar án chiau yỗn máh sũl Yiang tiêm đao, ntốq rôm nâi sũl Yiang su nia, jơng án lai tê la, tỡ min hôi, ƀan dang tê, chiau la yỗn tỗp sa-âm ki hek ki na, chấp sự, ti bơt na, ki con acái án jơng têq patâp tỗp, yỗn táq ranáq Yiang, án ta keng la, dống ak sa yong, ak yong tễ Yiang, ki suốt tâng 29 cumo, lai sa-ỡn Yiang, sễm ai, ki tễ cumo 1993, ki nỡng sa-ỡn Yiang toau toâq 2022, na 29 cumo. Hái pai na parỗm la, án chu táq ranáq Ncháu. Pin tơ nâi, ki sễq sa-ỡn Yiang tơ nang patâp tỗp ki, ki la hái sâng chơ, cớp moâm chơ, Yiang yỗn hữm ramứh máh ranáq án yoc, kuang. Cớp moâm chơ máh ranáq án yoc ễ soi táq. Ki toau án toau táq, máh tỗp sa-âm rachuai án la táq, pai la tan chơ táq keng. Ma yỗn sễm ai tỡ bă tun in hái, bă tun án ki táq, yuaq tỡ bữn án tê. Ki dro loah án, ki hái táq cũai án. Ki hái tỡ bữn, pơlơi tỡ bữn pă tăn án. Ki rư mut rau ao na, Yiang dro án rư án hái chóq, Yiang chóq án táq plỡ, án sa. Ki sễq sa-ỡn Yiang, sễm ai, bă dro án. Ao, Yiang bai ha, kuang, ki sễq bữn ki, tangái nâi sa-ỡn Yiang bữn ntốq rôm, ki chơ bữn ntốq rôm, hếq táq, Yiang bai hoàn thành, ki yuaq ki, ma sa-ỡn Yiang tơm nâi chơ, ki câu sễq ễn, ki sa-ỡn Yiang tê, ki ruaih sễm ai, ki tangái tơm chưng con acái án tơ tai, ki án cũng chiau chơ, Yiang bai con acái án thái độ, ma táq án la. Jin ñu hăng tai ki wa tơdah con acái mơng táq kơ ma, cứq cũng ma la thai chơ tao chơ Yiang jang siwang tơ con acái án. Kơ wa dống jơng án tai la, muốn án tro án tơ bai ki ñă chơ con acái ñă dư hư. Ki sễq sa-ỡn Yiang tơ ăp ki, ki trut nâi ki hái dong siu la, tơ ăp án táq ranáq Yiang toau toâq chu bi Yiang, trut nâi ki sễq tang ma ki, sa ñă ki, tơ ăp án táq ranáq Yiang nơ kơ tơ sam con acái Yiang, con acái Yiang táq ranáq Yiang. Sễq sa-ỡn Yiang ki, tro án. Tơ yơ nâi ki hái sễq sa-ỡn Yiang.